Тулысся кадӧ отир понда проблемаӧн лоӧ крышаэз вылын лым да йыжоллез, кӧдна вермасӧ вайӧтны умӧль последствиеэз дорӧ. Колӧ я дзимлявны ны вылісь лым или жӧ видзчисьны, кӧр сія сылас ачыс? Эта йылісь Надежда Кривощёковалӧн сюжетын. Быд год тулысӧн позьӧ адззыны ӧтік картина: крышаэз вылісь лым да йыжоллез, кӧдна вермасӧ усьны, и он тӧд, мый тэнӧ вермас видзчисьны. Эд последствиеэс унажык пырся овлӧны умӧльӧсь. Пример вылӧ туйӧ вайӧтны Кизелын аркмӧм ситуация, кӧр крыша вылісь усьӧм лым увтын вийсис зоночка. Кудымкарись оліссезӧс эта ситуацияыс сідзжӧ тӧждӧтӧ. Ну, наверное, надо обратить на это внимание больше. Действительно грязно, и сосульки висят. Ну вот. А не сталкивались вы, возможно, знакомые с тем, что вот, ну, падали? Нет, к сожалению, с этим не сталкивалась. Бог миловал. Этшӧм проблема вылын, конечно жӧ, должны уджавны ЖКХ. Но кыдз юӧртӧны карлӧн администрацияись специалисттэс, асьныс организациялӧн юраліссес сідзжӧ должны синйыны эта сьӧрын. В соответствии с правилами благоустройства, которые утверждены решением Кудымкарской городской думы от 31 мая 2013 года за номером 31, четко сказано: во-первых, это обязанность предприятий, учреждений, организаций, собственников жилых и нежилых помещений, в том числе индивидуальных предпринимателей, это своевременная уборка снежно-ледовых образований с крыш. Удж крышаэз вылісь лым дзимлялӧм сьӧрті кӧть эшӧ и не омӧн кар пасьта, но керсьӧ. Позис видзӧтны, кыдз уджалӧны жилищно-коммунальнӧй службаись уджаліссес. Работа, которая проводится каждую весну, а учитывая, что зимы нынче стали очень теплыми, она уже проводится практически всю зиму, это сбрасывание снега и сосулек с крыш. Вот в настоящий момент рабочие нашего предприятия производят сброс снега с крыши дома номер 53 по Лихачева. В выходные у нас случилась небольшая проблемка. Сорвало, значит, ограждение, которое должно задерживать снег. Ну, понятно, что потом попозже мы восстановим. Одзлань луннэз лоасӧ эшӧ шонытжыкӧсь. Сідзкӧ и крышаэз вылын лым пондас ӧшӧтчыны, а йыжоллез быдмасӧ ыджытжыкӧсь. Этасянь МЧС эшӧ ӧтпыр висьталӧ отирлӧ берегитны асьнысӧ. МЧС, конечно, также настоятельно рекомендует гражданам при прохождении над крышами обращать внимание, обходить эти места, ограждения не игнорировать. Медбы эз аркмӧ умӧль ситуацияэс, отирлӧ колӧ лоны внимательнӧйезӧн да керкуэз бокӧт ветлӧттӧн видзӧтны не только коккез увтӧ, но и юр вевдӧрӧ. Надежда Кривощёкова, Денис Дульцев, «Вести Кудымкар».